Nggitu beli kali te ga, woko hio poli lite ya, tombo ngasang apa, raja te dengang me te kala bao, na one apa, reko telo ngasang kala. Jadi ya, daku kali ga. Ole, ai tombo jodo data koe situ bo. Tombo jodo data koe situ bao. Lani ho beli tong ga tombo daku ka. Ole, kudu toto tombo jodo dite tu'a ho tong gitu. Cama tu'a dite. Jadi ya, nggo'o. Ai boto hanang ata koe kat kembung tau. Poro ma pongun ata koe ngasang kembung tau. Lut tau kole bo kembung cama tu'a dite. One mai kembung cama tu'a ho beli ga, ai umpama caro dia ne mai. Kembung cama tu'a beli ka. Canggit tu'un te sina mai. Umpama. Poli de hitu te ga. Poli bo tombo sio sampe one reko telo hio. Ya. Nitu de titi tombo kole hio tong one mai te ga. Tong ka one mai ga itu tombo. Kudut kembung cama tu'a ga. Kembung. Itu tombo kembung ho ga. Kembung. Itu tombo kembung. Muncul oga. Gitu, kembung gitu. Jadi tombo kembung ho'o te ga, ngong ka tombo a, kudut nggo'o pe te. Toe hanang ata koe kembung tau. Kembung tau koe cama tu'a. Oh. Jadi ngong te nggo'o ga, te de me ata koen tombo. Tombo dite jodo ho'o ga. Nah, nggitu tu'a kole. Tombo kole jodo cama tu'a dite. Oh. Itu tombo kembung, raja kembung. Itu hio te nggo'o ga cako raja kembung sinan ga. Nggitu beli kali te ga, woko hio poli lite ya. Tombo ngasang apa, raja te dengang me te kala bao. Ya. Na one apa, reko telo ngasang kala. Jadi ya, dakun di kali ga. Ole, ai tombo jodo data koe situ bo. Ya. Tombo jodo data koe situ bao. Lani ho'o beli tong ga tombo daku ka. Ole, kudu toto tombo jodo dite tu'a ho'o tong gitu. Oh. Cama tu'a dite. Jadi ya, nggo'o. Ai boto hanang ata koe kat kembung tau. Poro ma pongun ata koe ngasang kembung tau. Lut tau kole bo kembung cama tu'a dite. One mai kembung cama tu'a ho beli ga, ai umpama caro dia ne mai. Kembung cama tu'a ho beli ga. Canggit tu'ung dite sina mai. Umpama caro dia 50 juta. O co'o tang diha sina mai. Tang diha tentu landing lorong agu manga diha. Lorong agu ngance diha. Pagat manga diha, busur lumpu diha. Itu cako dite, toe pas agu nging dite agu manga diha, nitu de kawen ga, nitu de bantang. Co ga dian bantang, cuman tau dengan sang bantang te ga. Ya. Jadi, poli de tombo kembung ho. Ot pisa liha angkan sina mai, pisa liha mampu dihan, beres dihan. Ya. Poli de tombo kembung ho te ga. Poli tombo kembung de ga itu nggo'o ga ai, woko hitu kalu ai. Nggo'o ga ai. Jadi ho pa, manik tombo tenung pene ruli to gitu. Rupa de mangkeng cake salang pe'an di tio beli ka. Rupa de ngasang alo dalo pulu wungkut. Alo dalo pulu wungkut. Mangkeng cake salang pe'an. Jadi aku mangkeng cake salang pe'an. Wae te kute den. Wae te kute den. Jadi ya, kudu widang ne titi laku nggu sina tong. Widang ho'o beli ka ai. Widang ku pande ciar apa ta. Itu pe istilah. Widang ku pande ciar ho'o nggo betuan. Kudu lebi dan daku cite tong e. Gula mane ngo duat. Capa leng hayang kawe pakat manga dite lanin ngo duat gula mane hitu. Reweng dite kamping aku, kapu kole laku ce'e. Dan kau beli ole. Kudu widang aku te laku tong sina ta. One mbaru agu pe'an tana. Itu tae, kuju mpu'u pongo lo, wese lenda pu'u lau. Jadi ya, curup ngasang one lutur ka, bantang ngasang pe'an tana. Nah, curup one lutur beli ka, umpama, widang one lutur ho'o, hot pisa one mbaru, seng. Hot nggo'o ka. Jadi one mbaru beli te ga, 200. Oh. Pe'an tana beli ka, ole. Jadi ya, pe'an tana beli ka, ai ya, wase wunut, wase wua. Oh, sua. Jadi wase wunut. Wase wunut, wase wua. Wase wunut ho'o beli di ga, itu ngong kaba. Kaba. Oh. Kaba ulu paca. Bisa lah sih. Kaba paca standar. Eme kaba paca standar itu te ga, eme danong main, bawa gemi den, sua keta kali. Sua. Oh. Sua kaba lima jarang. Sua kaba. Itu tae sua wase wunut, lima wase wuan. Oh. Nah, jadi ya poli hitu ga, tara manga telun kaba ho'o ga, eme tombo bagu meden, kaba ute hitu ca. Oh, gitu. Kaba ute. So i, kaba ute hitu ca. Ai itu pas agu istilah data tu'a nggo, cikat kina, wagal kaba. Wagal. Wagal kaba. Ini atau benar tau, Mes? Wagak sa'i kaba. Wagak ko wagal? Wagak sa'i kaba. Wagak. Wagak sa'i kaba, cikat sa'i kina. Oh, wagak sa'i kaba. Wagak sa'i kaba. Toe wagal kaba. Cikat sa'i kina, wagak sa'i kaba. Oh, wagak sa'i kaba, cikat sa'i kina. Cikat sa'i kina. Emang tadi ini gitu. Oh, iya. Nia te benar, nah, istilah itu. Wagal kaba. Cikat kina, cikat sa'i kina, wagak sa'i kaba. Wagak. Iyo, wagak sa'i kaba. Wagak sa'i kaba, cikat sa'i kina. Jadi ya, ai ya, ba kaba dise, kempeng, lawa te anak rona. Oh. Ai du eme du mai bae keta minggu ho ga, mai ya, cikat kina wagak kaba dise mai. Iya. Maka anak rona dite ga wajib ba lawa te ne ya. La? Lawa te ngasang. Lawa te. Ba anak rona ulu kan. Oh, iya. Kempeng, lipa, kopi, Loce, piring, gelas, agu wae inung koe. La wate. Manga de la wate dise ba. La wate ngasang. La wate. Jadi, poli eme cikat kina wagak kaba keta mai dise ga. Itu nggo de ga boto istilah bo. Cikat kina wagak kaba. Kaba ute me hitu ga. Du kole anak rona situ ga. Ba kaba hitu de sise. Anak rona ulu. Tenga anak rona ulu de kaba hitu. Itu ca itu. Ah, so suar kali eme ba taung situ telu dise. So suar de kali tamu yang lapan. Mau yang lapan. Mau yang ndeman. Ah, paca peang tana, toe keta dengan cehak dase kae. Hitu hak keta min rendema itu. Rendema mi hitu mori, makin ndema. Kaba jarang. Kembung sio kali, bo. Kembung sio kali, bo, dase kae, lawa do. Ah, agu wa poli hitu ga du mai, mai rehale sak penompaan dise ga, itu pisa ba dise itu ya nggo te ga kur ber weki ga. Jadi ya makin pati nuru ceruk agu. Oh, apa? Pati seng koe, latang bali sebung koe. Toe kole pati bon te seng ho agu ase kae. Lapeng dise ne pisa dua, du mai, ba dea koe dise. Ai sengga du kole ga, ole wear ase kae hitu ngasang. Paki da ya laut te ca hio boga, ai cantong lanta wear paki ase kae dite, di hatu ne mai. Paki la bagi nuru ceruk agu kempeng le pisa ya bali sebung koe dase kaen. Nggitu. Ah, itu du mai ya cikat kina wagak kaba hitu ga. Nggitu. Itu tae istilah nggo ga. Ah, poli de ya ujung pu'u pongo lobo bo te ga. Widang one mbaru hio, widang one mbaru agu peang tana. Widang itu ngasang. Widang. Jadi ya poli widang itu ga. Tiba tau diangkat tiki peang tana one mbaru. Ah, tuel dong itu kau. Makin kole puli hitu tombon, cako tombon ne mai. Ai situ tae ga tombo ujung pu'u pongo lobo. Boto manga beka agu buar kole, boto manga koas neho kotar, behas neho kenar kole tombo dite. One me bantang so'o. Widang one mbaru agu peang tana. Jadi ya, ujung pu'u pongo lobo. Itu tae ga seng pongo curup. Oh, gitu ya. Raja pongo curup ho'o ga ot pisa tegin lian mai. Ah, pisa tegin lian mai. Raja pongo tombo so'o. Pongo tombo dukut curup boto manga behas no kena kole, boto behas no kota, boto bekalan na koles. Bekalan na, iyo. Tombo so'o beli ga ole. Jadi kudut ta ujung pu'u mesta pongo lobo. Ci terbang itu dia. Rabanian, rabanian mai. Lian mai kita anak rona, anak rona. Lihat nggak anak rona. Tetap cako lian mai. Tegi la ka? Ot petok keta mila angkan sinan tegin. Pamat caro lihat. Jadi latang titu beli ga oh. Jadi ya tah bau apa nanti bau 2 jutan. Itu umpaman. Kuta ujung pu'u pongo lobo. Boto manga bekalan na kole ngasang tombo so'o, boto koas ne kota koles, boto behas ne kena. Jadi aku bae me ngasang go ga ya ujung pu'u pongo lobo tombo so'o. Jadi ya 2 juta. Ot pisa da tang di ha sina mai. Tang di hio boga, tang lorong agu mangan kole hia. Lorong hae hambar mangan, hae kabe. Ah, tiba tau kole situ ga, puli itu. Ah, itu tombon kole manga tombon ngasang mbukut. Mbukut. La mbukut. Ai la mbukut ho'o tong ite ga. Kole hia diang ba la mbukut. Ah, ite one mai ga manga de pakep liha ga mbe. Itu ba danak wina. Ba mbe de hia de. Du kole da anak wina so diang ga. Ba la mbukut hia ise. Co'o bali musi ase kaen, amanga sa tete mai dase kaen. Itu tujuan. Itu tujuan. Oh, la mbukut ho, la mbukut siap di situ anak rona. La mbukut ho siap lanak rona ne mai. Mben itu pisa lasing itu mai. Ah, la mbukut. Ela keta muing, lurus keta muing. Bisa, bisa dong. Ah, nganceng kopi itu tete, nganceng kopi itu apa? Bantang agu ise dite sebelum ka. Hot nggo ka bagi dua. Ca cupun dise. Oh, gitu. Ah, jadi hang ca mau cupun. Lah, tabadi seta. Itu, lah, namanya anak, namanya anak boso. Tuh, lah, dah siap itu namanya. Oh, gitu. Siap itu namanya itu. Lah, ning nganceng bantang kole te ka. Jadi ya, bantang bagi dua harga. Oh, iya. Hot nggo tete, ca cupun dise, ca cupun dite. Sehingga, kole sise ga, pedang maki disen. Jadi ya. Tujuan boga mungkin manga ase kae dise, manga ase kae, apa? Hitu tae nggo bali musi. Bali musi nggo ase kae kole hia. Tombo so. La mbukut. Ah, begitu. Ah, itu ya tombo la mbukut hitu. Ah, rebang kole tong kane mai itu. Oh. Buku curup te ka, pongo tombo. Ole, ho to'o laku tete rebang laku. Pentana wekin lah dengan tanah. Ah, eme ata ya manga de kempeng lai sina maka. Lut kat kuliah ka. Ah, yo, ne rebang dite. Kapute pa pola te komandan. Hokin kol laku tuak te. Oh, wasen, pentana wekin dengan tanah. Ah, tiba tau di situ ka. Poli de hitu. Itu de hot nggo'o ka, me poli hitu ka. Itu tuak di hata ne maing kole ne tongka ho ka. Ai hitus poli di situ te. Jadi ya, ole, aya, kurto to tombo jo, dor kole kana kone haso di tengah. Iya. One tengah sanga ata tu'a, ole. Itet mori sina aku ce'e. Ai kur ce'e tong karong sina mai anak ine wai daku. Wote itet mori ga. Oh. Jadi ya, oh, hotok daku te. Kurcen aku sini metong karong. Oh, itu se karong, itu tong kudu karong. Itu tong kudu karong. Ah, itu de hot nggo te ka. Bale le sina mai, ne udah keluar ka. Sini te ne ngalis. Tukang enggak. Jadi ya, maram nggo te toto no'o sa. Tombo joro dise. Bo mata koe te mori sina. Nai ngalis tuka ngengga. Tapi kalau boleh tete ka ta, te neho tae, bo ngance laku jer kape kite. Itu bo wale de tong kape main. Ah, ini itu neho nggo ka. Ya, mulai de komando ke musik. Oh, itu se karong. Nia sot poli ator ne baong kone mesang bantang ko ga, ot pisan bolo main sebelum hiat aslin. Ni ata pisa ya lurung, memang, lurang, lurang paling do'on keta tete sua, dengan celep ini sua. Oh, ya. Sua ta bolo ma hiat apa ngasang situ, molas apa? Molas adong. Molas adong. Molas adong ngasang. Sua, suatan. Suatan keta kali paling do'on. Dengan celep ini. Dengan celep ini paling. Oh. Porot tetelun ga hiat aslin hitu ga, hiat, ya, tetelun ga aslin tutung ga. Hiat tutung ka. Gitu, oh, itu hiat, iya, Iya. Molas adong sua, itu lurang itu main. Serong gembat. Serong gembat. Jadi suan kali itu lah. Iyo, gitu. Jadi ya, poli hitu te ganggo. Ai manga pernah ko laku pengalaman ngono gitu. Jadi ya, aku pemain. Tuh keta ngancen de gitu sebenarnya. Toe ngancen pake anak koe ata bawa mai umur 17. Oh, iya, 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 iya. Neka keta pake, maksudnya molas adong sutut kole itu. Neka keta pake anak koe bawa mai 17. Neka pake anak koe bawa mai 17 tahun umur. 17 tahun. Aya tak koe ke situ. Agu anak diong itu hari di sekolah. Situ tiga. Anak diong, itu taku ta molas adong. Situ te ganggo. Kusang kaya mi keta. Nganceng mi anak dase kae. Dase kae. Mi anak dase kae. Mi anak dase kae nganceng. Gitu. Jadi ya. Itu ngasi anak di si amang, di si inang. Toe. Toe, tidak boleh. Nggo, bo, ai nggo opis benar bo tete. Ho sina mai bo kan boe daku. Oh, iya. Umpama daku bo ngaran anak ine wai. Boe daku ho sina mai. Mai kaku tong ga pasang wote daku tete karong ger ce'e. Ata pas agu nang keta. Ata pas keta kali ka. Nias anak dase kae daku. Iya, iya. Anak dase kae daku ngaran ine wai. Iya, iya, iya. Anak ase kae itu kan ini, pas, anak ase. Aya, aya, boe daku bo so sina. Ya, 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 ya. Nah, lanin anak ine wai daku, ter manga so sina. Neka mi cala hong nggo ga, mi anak keterona, ya, apa? Neka mi cala anak da kesa ga. Ya, ya. Or nar, anak nar da kilo tete, kong nga sentok akan tete. Ya, ya. Nah, portu hio boga umur kole. Lelo kole anak kole. Gitu kita suas de. Neka nggo apa? Reme anak koe, ata koe reme SD, SMP, pande SMP, karong koe SMP. Ya, ya. Hio kat intin tete. Eme nganceng, di atas 17. Neka beta, neka bawa mai 17. Ya, ya. Neka bawa mai 17. Ya. Karong mi sot ata tu'a le, begitu. Ah, hitus bo tombo sot nggo tae ka, do kala daku ce'e. Ah, kali hitu, hitu de nggo'o jomel tong. Ite, aya. Hos bokala sok ta te, neho tae, te hiomo. Jadi, ya, sine te nengal sungengga. Ah, mangan denggo di hata tong kape mai te nggo. Ai bo makut bop te daku te oleh naun keta. Oh, itu mulai apa dia? Mulai karong dia. Itu karong pertama ho. Jadi ya, bop daku tong tete ai. Nia kate dite ka, kata male bang, ai bong te naun keta kin. Lani itu ai beli tu ga, kati taku pete. Tena oleh, oleh rena keterona. Gitu dia. Mai ko gare. Itu cair hot sabo sih lagi. Mai ria, rena keterona di hati gitu. Mai de tera ai, oh, bawa-bawa naun na, ti sema sina malani. Toe keta ho ya, ta bate belu taku tu nanak kunta. Batu belut, tapi ya, itu peme ata ya apa, kole na keterona tadi aya bae ko istilah situ ya. Ah, nggitu kole ko anak. Toe kole ko oleh. Oh, udah totong gei. Aya pedak boge ho bating sende musim mai ga. Jadi ya ho kita diten. Kalau itu anak-anak ya. Raja Ru memang gitu. Itu nggo ga. Sinan Saulimen ka go anu. Baru bengkul itu. Bengkul hitu nggo beli nuk ae ka. Tan lelo kole tongka hitu. Jadi ya. Nah, hitu lelo, boto manga mela dewa, gitu, ya. Mela dewa. Boto manga mela dewa laing lite ga. Ai bo musim mai itu bonuk, ite keta de bo ga. Ai ite keta mencai ce'e, kali toe hitu ka, pokok toe nggitu, tae nara ce'e tanu lelo. Jadi ya, diangkut sesuatu ke mai kole. Nani ko tu beli bedak koe, meh. Oh. Eh, nekat di Batam. Tadi itu apa, bedak apa? Bedak Viva nomor lima, gincu nomor pitu. Ah, itu tuh. Nah, itu tuh orangnya. Iya. Jika dia tuh udah main, kalau dia itu kan, dia udah kirim sanggo kae. Kau belum nuk kah? Ai, dia bilang naik laing lah, weh. Ai, Bob, tae dami, boe. Tae dami tu, ah, itu karong sendes, mai, boe. Hitu maing tite. Ata ya siri bote ya, Morik sosina. Toe kole lebang, kole sina, nah, no, lelo. Hitu le zebi dan bedak Viva nomor lima sina mai. Gitu loh. Selek doeng, selek. Kalau holen muka. Orang beli bakul sini yang hitu ga, ita le si Viva nomor lima ga. Situ tuh ada rame ya. Harus tuh. Itu foto mo one, oke. Gitu. Jadi ya, poli hitu te ga. Yo, bo ga, poli ga. Calang ce tama kole bedak nomor empat, Viva nomor lima. Gitu, ambil catatan. Bedak nomor empat. Gincu nomor pitu ga, baru Viva nomor lima. Viva nomor lima. Jika tema apa nih ya? Tema rua agu rabo nih ya. Tema tegang tuh. Tema mela dewa. Mela dewa ngasang. Gitu. Jadi ya, agu apa ngasang? Forum pande keta hot di'a keta apa tete? Di'a keta suasana untuk buat lagi. Suasana, intinya suasana. Tawa lima gantang keta. Reges lima leke. Luar biasa. Sehingga bone neho istilah situ nggo a wae lu'u pertama bo ga. Boto curup deme jugut keta. Boto tura deme ruae. Tombo deme jugut. Jadi ya, hitus bo. Dalam rangka kuta. Pande apa situ? Pande tawa lima gantang. Ai tombo woe nelu ho'o. Neka curup lang jugut. Neka tura rae lua. Por tombo hot nggo pas tombo ata pande lo'o keta. Ah, kur tawa lima gantang te reges lima leke. Ai lorong kaku taeng nengga. Tara mangan tenung tombo woe nelu hitu. Kut pande manggen cake salang weang. Kut pande wae teku tedeng. Wae teku tedeng. Wae teku tedeng. Toe salang tuak. Salang wae, wae teku. Toe salang tuak. Toe salang tuak, wae teku tedeng. Ai wae toe ma pernah metin hia. Agu ceing ata toe perlu waen. Manggen cake salang weang. Manggen cake salang weang. Manggen cake ho salang weang ho ai tombo dudi wunis palas tahang. Rudi? Dudi wunis palas tahang. Dudi wunis? Dudi wunis palas tahang. Ngonggo ga hitu di kud pande wetung, woe wetung weru hitu. Hitu tae dudi wunis palas tahang, manggen cake salang weang. Ngonggo ga woe kudu wetung weru. Beda menggo kali ga, inang olo wote musi, ngon tungku. Dion kole de istilah hitu de. Aya tombo inang olo wote musi hitu ga dion istilah. Aya tombo alo dalo hitu ga pulu wungkut, tombo salang apa sala manga bagu meden. Oh, gitu. Itu tungku sio, tombo tungku itu. Eme tombo tungku situ ga. Jadi tombo laning, ba ya, ba tombo baru api toe caing wae toe haeng situ ga. Itu istilah. Toe de tombo istilah manggen cake hitu ngasang ga. Toe de pake istilah manggen cake salang weang hitu ga. Toe de pake hitu ga. Tombon ka hitu ga laning salang manga ata puli weang. Jadi ya inang olo wote musi. Inang olo wote musi. Baru apa? Baru api toe caing wae toe haeng. Api toe caing. Laning toe haeng like sili kaku toe haeng like ta. Jadi ya, ole. Alo dalo pulu wungkut. Oh, hitu alo dalo pulu wungkut. Alo dalo pulu wungkut itu du pertaman. Tombo manggen cake salang weang. Tombo tara mangan tenung woe nelu. Itu kudut mangan manggen cake salang weang, alo dalo pulu wungkut. Kudut tombo ngasang pande wae, salang wae, wae teku tedeng. Ah, gitu. Kudu wae teku tedeng. Jadi toe salang tuak, tapi salang wae. Salang wae teku tedeng. Wae teku tedeng. Kudu lebele depan sana. Ayo bo ga. Te dengkat kaeng le ino tite manusia, te mata te perlu wae. Te inung perlu wae. Ya, ya, mau. Teneng hang perlu wae. Apa kau tetap kawe wae tite. Wae yang wakil Hitu tae tombo one banding ta one wae tentang tadi mana. Ya, ya. Ah, jadi tombo kurpan dengan sanga temek wa mbau eta. Ya. Itu ta istilah nggo kole ga waen waken worang tonas. Kudu temek ming wa mbaun eta. Ya. Kudu wake caler. Kudu wake caler keta ngger wa, saung mbang ngger eta.